Gase. Na peer pressure, dau tukuni tu na peer pressure, au dau vunautaka tu mada ga na peer pressure. Au sa qai vakamuri tu mada ga au. Ko via tovolea ga iko? Au via vakatovolea ga, se vakaevei tu mada na peer pressure. Ni ko vunautaka tiko, e? Vunautaka tiko na peer pressure. A tale au sa rauti na, mo qai na vua. Au tale na vua ya. Lo kote me dua na vivi me. Dua na vivi ibe. Ibe, e. Dua na mate, kila na mate ni via. So waraka sara tiko na lo tora tekisi me qai mai Suva. Kau teka. Na qai sara na tekisi e reteni mai Pacific Harbour. Suva sara tiko, so tatap sara tiko, oi, oi, sa. Dra vana kila na. Bale Suva? Ko sara. Ia, bale Suva. Bale, bale, taka livu ka mo kota bale. Ara bale. Bale ko qo sa. Pika ga qo, tolu ga na passenger qo na vua. Ko qo sa. Sa bale donu. Tu ga me a piki tolu tu mai Suva i Lami Town. Ni suka mada na ga sa sumai. Bale ko qo sa smoke. Bale ko qo sa smoke. Bale ko qo sa smoke. Io, no tira de dua na beach, e? Io, bale ko qo sa smoke, e? Kero de bale. Ya, bagi de boqo. A qai, a qai ko sa. Arai, se tedi. Sabar na COVID. Sabar na COVID. Semua sara tu na qo. Bale. Ko ko gala ko na blue house, ko ko kadi ko na ya. So qai matala vaqo. Au ka matala tu ko mo taxi de mo levu ni marui. So qai sara qo i loma. U, taciqu sa oti. Ko mai, are bale sa oti. So sara qo ko, are, bodo, ko i loma qai qo na nuku, Vatuwaqa. Sa kero qai qo Vatuwaqa. Sa viri ga mai ya, bro, tu tiri kila tiko na ko na ka qo na qo ni sa ko tiko de dala beach. Sa rau bale tivi mai. So rau tamani sa sulu na kaqu. Wa toqo. So wa saroqo. Sa dona i tivi voli tale. Kita ka saru me vakalalai. Bale mai jo der, ta tiki bago der. Ode boqo. Mai tabal. Merry Christmas. Sese, sese. Ko kila mai, ko ida ko i Vodafone ari. A kila kaqu, susul mai. A kila u tibi sa mani sul mai na kaqu, su kita ka sora. E, u valago. Su gari da ko ko ni vai dote na ni kanakana ko. Uri ni ko ni vaqo. O vata logo, vabe ko na kaqu. Ko me va. Vakamuri sara to sese. Ko na dona ga ya usu tiko ka kila sa vile daki. Suri mata na vaqo, suri ko sa yawa. Boleka. Yawa. Boleka. Boleka. U sa leqa. Turaga, u sa sese. Sa kiro qai mai qo. Oba sa qai mai vaqo. Qai mai vaqo ni tawasi ro vaqo. O so vatu ko vaqo. Papal pale toko toko soga. So tu vale mo so vakau na mo tiko. O sa leqa. Ia ni ga. Ni ga ko vaka tuba. O mo so vaka tuba le. O sese se o sega ni sese. Mo rei sara vaqo i tuba. Lekita ru sabu. Na lori ko sa tu i cake mudu. Suva. Suva sara ko na qo, ko na makete makau i Suva. Ko me cau i Ruva qo na bai. Ia sibare, au Suva kau mo, eu mo masu. Masu. Au mo masu. Masu tu na dela ni. Au sa, au sa, au sa. Masu tu na dela ni, na murmur gas. Jisu. Ele drika. Jisu. Sa tiri li tomana, sa tiri li cine, sa Jisu cine. Bale, sobu yar. Io, eu so wara tu la vakadua vaqo. Sare mo ko so itu ne vana. Sobu sa reu, bani. Are, Suva yar, dola katuba, dola but, pigi na ibe. Eu qai dola ga na katuba, sa dola but, so i sara ga na ibe. So ora tale ni, so dola katuba, so ia sara ga mai. Tako so mai loma ni maketi i Suva. Tako so mai mu, ona wara keu tiko basi tini vale bula. Eu tiri kila na kai sa qai tiko. Waya! Kudrau! Brother. Mo jemera. O so gani kita wala ni sa legi tara mo ko kati ko sa. Brother, na kaqu, na kaqu. Nomu ibe sa yara tu. Dara tamani beko sa tamani rol. Dala mea. Mari ke tona. Na sa redi na sa kala ko yu pai mus na ruse. Niu sa vosa berabera. Na action sa malumu. Kakau sa kai tukutuku vina. Juice. Aga mana juice go. Da kala muni vinaka ni juice go. Su lave sa. Vinaka ni biau. Ko na juice kece ko sa qai kece tiko. Sa qai vakatovoleu me sa elita na sese. Ko na tava ni juice ko me ko vara kava ni beki. Tucake, draki na beki dabe. Tucake vaqo sa sara tu na dabedabe. Tokoni. Vakatala u tiko vana wavulili. Tucake vaqo vau ora dabe. Au qai cici vana kava ni beki. Ia ke beka lai ke, eu tobole tiko la. Au cici au qai moqota. Redi vuki tale mo sa boi au tale tu na. Mata vaka mo hai tiko. Ko na kuciri ga mo so, ke ga mo no so turuturu ga mo turu le ga mo sa kiro qai vale. Ko na kubulu vina qo kena mata ko so ke sala mo vakara kai jiko mo kuba. Ia ora na cama ni via murimuri. E, na peer pressure qo, ne? Peer pressure. E, qo, e. Peer pressure. E? Io, ko gare na gunu vou qo, e? Io, na. Io, na ko sara ga na sina. Vata, vata miksa neru, vata miksa neru. Io, ko nu tiko na deke bi. E, ko gare ko vai dota na kania. Ko tino ko muri ko. Ui, vaba ko deke na kanakana. Sara tino. Ko pasala no ko paqo. Kati asa sa tiko malumu. Suri didri vo yau. Yau. Ama qai tina kaja. Wala mchage naba.